สวัสดีค่ะ ชื่อปานรพี เปี่ยมวัจนะพรค่ะ มาจากคริสตจักรนาซารีนที่แม่แตงเนาะ เป็นชนเผ่าลาหู่เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็รับใช้งานอยู่ที่บ้านพักแม่แตง ซึ่งเป็นหอพักเด็กเนาะ ทำงานในด้านของดูแลเด็กผู้หญิงเนาะ แล้วก็ดูแลความเป็นอยู่ของเขา แล้วก็สอนเด็ก สอนเรื่องราวของพระเจ้า แล้วก็รวมถึงนำเด็กๆ นมัสการเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำงานอยู่ที่นั่นได้ประมาณ 2 ปีค่ะ โดยครอบครัวเนี่ย เราเติบโตมากับครอบครัวที่เป็นคริสเตียนเนาะ พ่อแม่ก็เป็นคริสเตียนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เรารู้จักพระเจ้าก็โดยทางพ่อแม่ด้วย เพราะว่าพ่อแม่จะพาเราไปเรียนรวีศึกษาใช่ไหมคะ ตอนเด็กๆ ก็เราก็จะเรียนรวีศึกษา เสร็จแล้วพอเราโต ขึ้น เมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่น เราก็ได้เข้ากลุ่มอนุชน Youth Group ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เรียนพระคัมภีร์ด้วย แล้วจนมาถึงวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า โอเค พระเจ้าคนนี้แหละคือที่เราสามารถไว้ใจได้ และเราเชื่อว่าคนนี้แหละคือคนที่ สามารถเราไปถึงพระบิดา ไปถึงสวรรค์ได้ เราก็เลยตัดสินใจที่จะต้อนรับพระเยซูด้วยการบัพติศมาตอนอายุประมาณ 14 ปี ตอนอายุ 14 ปีค่ะ ตอนนี้ก็เมื่อ 30 20 กว่าปีที่แล้ว ฉันตัดสินใจที่จะต้อนรับพระเยซู และตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ก็คือยังจะติดตามพระเยซู แต่ที่มาเพิ่มเติมก็คือเรามีโอกาสรับใช้พระเจ้าด้วย เพราะเรา ทำไมเราถึงยังติดตามพระเยซูอยู่ เพราะเราเชื่อว่าในพระคัมภีร์ก็บอกว่า มีทางเดียวเท่านั้นที่จะไปถึงพระบิดาได้ก็คือพระเยซู เราก็เลยติดตามพระเยซูมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ